Cwerg, uwziynty skrzot. Jużech niyroz sam tukej eklerowoł, że musza poniykedy posznupać bele kaj po cajtungach i po internecu, coby znojś jakeś interesantne kōnski, kere by mi genau sztimowali do moich radijokowych i niy ino radijokowych ôsprowek, berōw i bojek. Tak tyż było i dzisiej. Znodech szykownisty kōnsek Pawła Wakuły, w kerego teksty mōm rod czytać, i zarozki przełożōłech go na naszo gryfno ślōnsko godka. Posłuchejcie. Wiycie, łapnōłech ci już czasu jednego cwerga. Tak po prowdzie toch go niy łapnōł, ino retnōłech ci go, coby sie niy hangnōł. Skrzot stoł na rancie talyrza ze nudlzupōm i ślimtoł choby nojynty. Na karku mioł ci przykrymplowano berga. O, maluśki Feuerstein. Jo blank niy mōm rod nudlzupy ze płaczkami. Tōż tyż łapnōłech ci go za jakelka i ôdciōngnōłech ci go snad kraju. A ôstawiōł mie ôn, taki ciul jak jo niy zasługuje przecamć na kolejno szansa. Chca na zicher umrzić, szkamroł i lamynciōł tyn cwerg. O, powogi, synek, kożdy mo prawo, mo recht do życio, usiłowołech ci go spiyrać, dodować mu pocieszynio. Ale niy jo, ślimtoł. Wszysko to moja wina, wszyskimu jo winowaty. Dokludziōłech cołki kraj, cołko naszo dziedzina do ruiny. We takim akcie deszperacyji, wierzynności napocznōł tuc palicōm ô zalcfaska. Spamiyntej sie, chopie. Taki srogi chop, znaczy sie, niy krymfuj, niy histeryzuj. Bōłbych ci mu naproł po pycholu, ale powstrzimołech sie, miarkowołech sie, bo tak prowdōm to jo przecamć niy bija, niy piera myńszych ôd sia. Miasto tego juzaś łapnōłech ci go dwōma palcyskōma za szkrawitel i zocnie, moc tyngo ci nim potyrpołech. Choby ci sie spamiyntoł, a joch ciōngnōł dalszy rejda. Fto ci taki gupot naôsprawiōł? Na isto uwierzōłeś we te starucne cygaństwo i że wszysko, co ôszkliwe i złe we naszyj dōmowinie, naszym Vaterlandzie, dzieje sie ino bez cwergi? Kej to na zicher jo! Prasknōł sie maluśkōm gościōm w pierś. Katastrofa finansōw jawnych, publicznych, zeszrotowano służba zdrowio, padniyncie i tyn krach ZUS-u, urwa familijnych wertōw. Poniywolnie parsknōłech śmiechem. Bez przyczny juścić poczuł sie ôn blank ôpuczōny i zaufrygowany, bo zrobiōł ci sie szarłatny na fresie. Terozki bōł ci ôn już cołki czerwiōny i sztreknōł frechownie gowa. Niy wierzōm mi ôni? Ja? O ja, wierza, wierza, zapewniōłech na prędko, bo genau miarkuja, iże niy lza wadzić sie ze pofyrtańcōma. No ale, po prowdzie, jak ty to robisz? Ano, ganz einfach, szeptōm politykerōm do dakla bele co, wytuplikowoł mi to ze niywinowatōm szczyrościōm. Zaôbyć robia to we nocy, kej ôni nynajōm, a jak już sie ôcucōm, to sōm już ône genau bezy mie urobiōne. Poczułech, co reszt moich włosōw stanōł mi na gowie. A kōmuś we ôstatnim czasie szeptoł do dakli? Ano, panoczku, tym co zawdy, panoczkowi prezydyntowi, paniczce premierce, roztōmajtym ministrōm, posłōm, synatorōm, nojczynściej szeptōm ci tym liderōm, szpicynlajterōm ôpozycyje, głōwnie tymu blank niy srogimu, bo ônymu nojlekszyj fuknōńć do dakla. A niy ma ci gańba? Po jakimu ty to robisz? Tymu knyrpsowi płaczki stanyli we ślepkach. Toż to taki u mie nołōg, uzależnienie, weklerowoł mi. Ganz einfach niy poradza sie ôprzić, wiedzōm ôni, jo chca jak nojlepszyj, a zatym wylazuje jak zawdy. No ale ôd dzisiej na isto sie poprawia. Byda ônym podpowiadoł same na isto dobre zachy. Vor Gott przyôbiecuja. Cwerg pewnikiym godołby dalszyj, alech jo już blank niy słuchoł. Ôpaternie, ale bezwzglyndnie sztuchnōł ci go żech direkt we strōna talyrza ze nudelzupōm. Ojgyn z Pniokōw.